देखो साहब, कई समय आई गयो है। पहला एक जमानो थो कि वाहन ना नी मिलता था, और आज एक-एक घर चार-चार वाहन। डीजल पेट्रोल का तो ठिकाना है नी, उका बावजूद भी लाइट जई रिया हजू किस्त से। हाँ, खींचे जाए पाछी। भले ही दूसरा दिन खींची ली जाओ। इना रोड का देखी-देखी ना तो इतरो अनुभव हुई गयो है कि यो वाहन जो जई रियो नी, इका बाद कां को वाहन आवेगो, मके यो भी मालूम पड़ना मंडी गयो। अरे कई बात करिए यार दादा, कम छोड़ो थोड़ी, कोई सवेर को हूँ ज मिल्यो का यार? अब तम बात नी मानी रे यार मालिक यार, नी मानी रे, माँ बात खत्म। अरे कां से मानू यार, मानने जैसी बात हो तो मानू यार। देखो, एक बार और को नी मानो कई। अरे नी मानू तो। चलो ठीक है, देखो फिर तम। अभी ये जो ट्रक जई री नी, इका बाद नी कार आवे, हूँ बताई दूं यार। चलो देखो याड़ी। देखियो, आई कि नी ट्रक का बाद कार, देखियो। अरे वो तो तीर में तुक्को थो यार भैया यार, मानी ले यार। अच्छा, तो अब देख, अब बस आवेगी, देख मैं। अरे इकमा कई है यार, ये तो हूँ ज बताई दूं कि अब कई आवगो। अच्छा। हाँ, ये तो तीर में तुक्को थो। देख, अब मी से कार आवेगी। अरे भाई, हूँ बताऊं, ट्रक आवेगी। अरे हूँ किरो कि कार आवेगी यार। अरे पण ट्रक आवेगी। अरे पर कार आवेगी, हूँ किरो। ट्रक आवेगी, मानी ले। अरे पर कार आवेगी। लगी शर्त। लगाई ले शर्त। चल, इसकी कांगड़ी लगा। शर्त। शर्त लगी अपनी। कई की? कई की? अगर कार आएगी, तो तू मके 2 किलो जलेबी खवाड़ जे। और ट्रक आएगी, तो तू मके खवाड़ जे। हाँ, वहाँ पंडित जी की दुकान सामने दिखी री है, वां जगह। अब देख कई से कार आवेगी। लगी पक्की, पक्की शर्त लगी। पक्की शर्त। चल देख फिर। वाह, ये कार! कई कर रहे हो? जलेबी और साथ में चाशनी सहित 2 किलो जलेबी! खावा दादा, होटल है, ये खवाना ले जई रियो। हाँ, चल, चल, चल। 2 किलो जलेबी। अरे बंद कर रे थारो यस यस, खवाई दूंगा। पण यो तो बता, 2 किलो खाई लेगा तू? क्यों नी खाई लूंगा यार, या कोई बात हुई यार? शर्त जीतियो, सब खाई जाऊंगा। अभी बारात गयो थो वहाँ दोस्त की, वहाँ अश्विन की। अच्छा। तो वहाँ सब तो नाचना कूदना में लग गया, अन हूँ पिट्ठा में भरे गयो, चाखना-चाखना में आधी रसोई गायब कर दी। खतरनाक है रे तू तो, इना हिसाब से। चल, आ तो सही, देखा। वाह यार, तम सगळा बैठा है आके, हूँ एकलो काम करी रह्यो। थाकी बहुत गयो हूँ, एक प्लेट नाश्तो करी नो पंडित जी के होटल पर। अरे एक प्लेट मारे सो भी लिया जे यार। अरे विधायक, थार सरू लिया, हाँ लेऊंगा। सेठ जी, एक गरम पोहा और एक समोसा दे दीजिए आप। क्या चलेंगे? हाँ, हाँ, सब चलेगा। सेव भी डाल देना, सेव भी। ओ भाई, किधर? मैं आता हूँ उधर। तो भाई, पोहे समोसे के पैसे? सेठ जी, पैसे तो नहीं है। अरे आओ रे लड़को इधर। अरे इना भैया ना ना तो सगळा पोया न समोसा सब वसूल कर लिया, बहुत मार्यो रे। क्यों? उना भाई ने कहो तो कि एक प्लेट म्हार सरू भी नाश्तो लेना जे, वो तो लायो नी यार। एक काम करूं, अभी जिना भाव में दे, उना भाव में चार कचौरी और लेऊं। हाँ। सेठ जी, अभी दिया था उसी भाव में चार कचौरी और पैक कर दो। अरे तू जा रिया है कि नहीं उधर? अरे हाँ रे दादा, पंडित जी, 2 किलो जलेबी कर दो जो यार। 2 किलो? हाँ, 2 किलो। चाशनी समेत गुरुजी। चाशनी डाल दो जो यार, इका सारू। ठीक है भैया, बना के देता हूँ मैं 2 किलो भी, आज गरम-गरम कड़क है ना। एक का भी हाथ मत लगाजे, शरत हूँ जीत्यो है। कैसी थी जलेबी भैया? अरे एक नंबर यार। ये बिल आपका 400 रुपये। ये देंगे ना बिल भैया। ओ भैया, मन जलेबी खवाने की बात करी थी, पैसा देने की थोड़ी। तन खाई, तू दे, ये देंगे गुरुजी। अरे यूं कईं करे यार। भैया, पैसे दो ना। थोड़ा बहुत कम ज्यादा नहीं हो सकता? नहीं होगा भैया, बिल्कुल नहीं होगा। जलेबी स्वादिष्ट थी मैंने। अरे शरत नी लेणू रे, इन्हें चूनो लगाई दे यार मारा। और आना भैया। अरे क्या आना यार, एक बार में ही गोड़े तोड़ दिया तुमने मेरे यार। नो, नो, अरे जलेबी तो अच्छी थी यार, पैसा वापस देना पड़ा यार, महंगी पड़ी थी। क्या गुरुजी, लाया नहीं मस्त मुर्गा? लाओ मेरा कमीशन। ये लो तुम्हारा कमीशन, और ऐसे ही लाता रहना मुर्गे।